Nũhũ, nõ mõ, nũhũ, kutitta. Kutitta yĩmxox, nũhũ. Ta xupep. Ha xak, nũhũ, xi ox, nũhũ. Ha ta yã. Kup xi te yĩmxox mõxa ta xi ox. Ha hi xak tu. Tu homi kuxok, nũhũ. Homi mõtiga. Nõ kaxĩy, nũhũ. Kaxĩy xok hã tex mõka'ok. Ta xate, ta te xax mõxip yĩ. Tex ta pox tu. Hõnhã mã ax tu. Xok ax mã. Ĩyĩy xupep. Xa ĩyĩy te xu. Ta nũhũ, yũka mõ mõxa, ĩyĩy yũka mõ mõxa. Ĩyĩy mõ xa kutitta puxi, xi hi ku, nũhũ. Nũhũ kaxĩy, nũhũ, yĩ xu ãmxa, nũ tu kaxĩy hã nõ hã. Xa, nũhũ, ta xupep mõ yũka xu, nũhũ. Nũhũ, homi mõtiga. Puxi, nũ tu tex mõka, kopa hãm ta tu. Xate, xate xu ax. Nũ ta nõ kaxĩy, nũ xu yĩ, pa xax nãy xu. Nũ ta nõ ã nãy nõ te hã. Xe, nũhũ. Mõxip. Kayã mõxip, nũ hã yĩ pox tu, nũ nõ xu. Ta nõ kaxĩy, nũhũ, nõ, nũhũ. Pa ta nũ nõ, nũ pa nõ, nũ ta nã mã. Ã te hã. Nũ yã ti yĩmxox nõ mõxa. Pa nũ ta mõxip hã nõ. Yĩ hã ta tu. Pa nõ xi te nõ, xate xa mõxip ax. Ti ta pa yã yĩmxox ax, nũ ta te xuhi. Nũhũ, pa xa yã ti ka mõ, nũhũ. Pa me xuhi. Ox. Ta yãg mõ, nũhũ. Ti ka ax. Ti u mi nõ hã te yĩ xuhi. Xexka ti xuhi yãg. Nũ ta nõ hã yãg xexka pu tu. Mõ ma po nũ. Ga. Yĩ mã ti hi xup tu. Ta xa, ta yĩ yã xup. Xu mi yĩ xu. Yĩ tiga ax puxi. Hõnhã kux puxi.